Assalamu alaikum, guys. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji bái, keén asó? Ónorar bái superstar, ek lombor or mazé mor 40 lak Ruáingga bái aindóre mor torfóttu salam. Ji, ji, ji. Ek lombor or mazé 40 lak Ruáingga bekkúnore salam. Ji, buzí faijjí. Toi ki hoitó saón dé hoó na. 40 lak Ruáingga bái aindóre mor torfóttu beca beci cúkuriya. Ji, beci cúkuriya. Accá, añára bekkúnore cúkuriya zanaiyó. Bála hotá. Raya Mubarek. Hárugga bái aindé beyadobi óile maf gorí diba. Hotó boro hotá deikkó né. Yahá tak ki super star báiye foijjonto añára bekkúnottu maf kúzur hoilé. Bosóror din loiyóre Allaye íbaré ekka ekka hedayot din, beci hedayot diye fán lager. Thík hé. Ói eggúa tuáñrar aijja cóñço, holizar cóñço bái. Ó, holizar cóñço bái buli hoiyóre uddúa. Ah, hondilla rahám dil goríyore hotá hoóssa na báiyain aijja. Cúruttu mani last foijjonto saiyó, aró kessú buzí faribá. Duniyar mazé mor 40 lak Ruáinggare saiyóre hoiyóre Malaysiar mazé. 40 lak Ruáinggare saiyóre Malaysiar mazé táikke dé. Íba óilde añárar bái, super star bái. Buijjó né? Duniyar mazé Ruáinggare saiyóre aijja Malaysiar musáfiror mazé zindigi haçaiyé dé. Accá. Duniyar mazé Ruáinggare saiyóre zibon haçai féladde. Beci norom dilor sáñte hoór, iín aijjar kiná hotá yá. Duniyar mazé mor aijja mor maa baf ottu nosó, mor Ruáingga kobóre mui héndilla gorí ador gorom, muhábbot gorom. Wow, hondilla hotá hoiyé só. Nizor maa bafor uddúa ador nogoríyore añára Ruáinggare zendilla, 40 lak Ruáinggare ador muhábbot goró dé íba honnúa ar? Íba honnúa? Íba añárar bái, super star bái. Mor 40 lak Ruáingga bái, aijja bosóror dinor mazé mor maf gorí diyó. Bosóror dinor mazé bekkúnottu, 40 lak Ruáingga bekkúnottu maf kúzur dé. Endilla yar idor mazé, endilla yar agor kurbanor mazé, endilla hoiyé dé honó nohó. Ó 40 lak Ruáingga báiyain, mui tuáñrattu, mui tuáñrattu beci cóñço. Dekó né báiyain, añára bekkúne cóñço bái hoiyóre, añára bekkúnottu maf saádde. Buijjó né? Goloti hoódin insáne goré dé né ki? Toi last ottu bekkún ki ói zagói? Ehsas ówa, dilor mazé hámaká zanat ói zagói. Holiza, aijja duniyar mazé sukor faní, aijja duniyar sóitto, duniyar sóitto, duniyar sóitto asé dé. Duniyar sóitto giyé dé eçé bekkúnolla hañdiyóre bekkúnottu ki goré dé? Maf saádde. Toi acá gorír bekkúne maf gorí di félaile beétor. Kiyá boóut zon loi boóut dhóilla hotá hottára hoó giyé, bosóror dinor mazé Allaye mafor mazé boóut kessú raikké hoó dé né. Aññí hoó dé noó abar. Añáráre ulama ekram ókkole hoó dé, entú fúni di dibo, buijjó né yá. Hárugga Ruáingga bái, mor torfóttu beca beci cúkuriya. Aró añára bekkúnore cúkuriya adai goijjí. Arkanor mazé kiyór dada mori giyé, kiyór dadi mori giyé, kessú sai no farir, hóbor sál mazé aiyóre ziyarot gorí no farir. Wow, ki cúndoijja hotá hoiyé yián. Arkanor mazé añárar dada, dadi, nana, nani, bái, boin, baf, maa mori giyé dé añára zaiyóre ziyarot gorí no farir. Toi añára bekkúnolla buliyóre tuñí keén goittó só? Bekkúnore mor torfóttu salam. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúnolla uggúa salam hoó dé, buijjó né yá? Hár, goríba ki ar?